Ho fuan ksolok nakonu ho dame Na'i Jesus nian, ha'u saúda imi hotu, ha'u maun-alin doben timoroan sira. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jesuita sira. Maluk doben sira, ita tama ona ba domingu iha dia 30 de julho de 2023, domingu ba dala 17 tempu komún ka tempu ordináriu nian. Evanjellu foti nafatin husi Evanjellu São Mateus, tuir hanesan ne'e. Iha tempu ne'ebá, Jesus hateten ba ema lubun boot ida: Reinu lalehan hanesan murak mean ida subar hela iha to'os ida. Ema ida hetan tiha, hafoin subar fali. Haksolok tebetebes, bá fa'an nia sasán tomak hodi bá sosa to'os ne'e. Reinu lalehan hanesan mós ema ida ne'ebé buka atu sosa fatuk murak. Hetan tiha ida folin boot, bá fa'an tiha nia sasán tomak hodi bá sosa fatuk murak ne'e. Ha'u maun-alin doben sira, Lia Maksoin. Maluk doben sira, Evanjellu de ohin fó hanoin fali mai ita katak iha ita-nia moris loroloron hanesan ema timoroan, hanesan ema katóliku, hanesan ema sé-sé de'it. Iha ita-nia esperiénsia relasionamentu umanu nian, kuandu ita hadomi tebes ema ida, kuandu ita gosta tebes ema ida, kuandu ita respeitu tebes ema ida, kuandu ita koneksaun di'ak tebes ho ema ida ka ema ruma, ita-nia atensaun, ita-nia laran di'ak, ita-nia jenerosidade, ita hakarak tulun ema ne'e. Ita hakarak haree ema ne'e krese, ita hakarak haree ema ne'e haksolok, ita hakarak haree ema ne'e dezenvolve nia an. Bele akontese husi aman sira ba oan sira, bele akontese husi profesór ensinadór sira ba sira estudante sira, bele akontese entre amigus, bele akontese entre feen ho la'en, bele akontese entre amigus. Kuandu ita hadomi, ita buka razaun hotu-hotu atu hadomi ema ne'e. Maibé pelu kontráriu, mós hanesan. Kuandu ita la gosta, ita odi, ita buka de tal maneira atu ita estraga ema ne'e, atu destroi ema ne'e. Akontese vida familiár nian, feen ho la'en, amigu sira. Kuandu la gosta malu ona, buka de tal maneira atu destroi malu, atu estraga malu. Maibé wainhira sira sei gosta malu, sira halo buat hotu-hotu, sira konstrui buat hotu-hotu atu tulun ema ne'e atu krese. Ita ne'e iha Maromak nia futar fuan, futar matan, ita hotu-hotu ne'e iha valór ida folin moris nian aas tebetebes. Ita ne'e sai hanesan tezouru espesiál ida Maromak nian. Hanesan ohin haktuir Evanjellu kona-ba murak mean ne'ebé subar iha to'os ne'e. Maromak halo buat hotu-hotu atu soi ita. Maromak fó mai ita buat hotu-hotu atu ita hetan felisidade, atu ita hetan salvasaun iha moris ne'e agora kedas, ne'e aban-bainrua. Ne'e Maromak halo buat hotu-hotu. Nia lakohi haree ita tanis no tedun no susar no mate hela de'it. Nia hakarak ita moris haksolok. Ita-nia Deus, Deus da felicidade. Ita-nia Deus, Deus da alegria. Ita tenke iha konviksaun kona-ba, konseitu kona-ba Maromak ida hanesan. Ita-nia Maromak, la'ós Maromak ida fó malisan hela de'it tuir pensamentu antigu nian, lae. Ita-nia Maromak Deus de amor, Deus da alegria, Deus da salvação, Deus da felicidade. I nia hakarak ita hanesan ne'e duni. Entaun, ohin, husu grasa maun-alin sira atu ita-nia moris loroloron, ita tulun ema ruma karik, ita hakarak ema ne'e krese, la'ós de'it tanba ita atu uza fali nia aban-bainrua, la'ós para aban-bainrua nia atu selu fali ita-nia di'ak, la'ós aban-bainrua nia halo aat ita ona, ita atu kontra nia, ita sura fali di'ak sira uluk ita pernah halo. Lae, ita halo tanba domin ida ne'ebé mak verdadeiru. Hanesan Na'i Maromak halo rasik mai ita. Na'i Maromak halo buat mesak didi'ak, kmanek no furak ba ita-nia felisidade, ita-nia salvasaun, ita-nia alegria na vida. Mas depois, saida mak akontese? Ita kontinua nafatin dezobedese ba ninia mandamentu sira. Ita kontinua nafatin viola ninia mandamentu, nia lei sira. Deus, ita-nia hahalok pekadu. I Na'i Maromak la haree ba ita-nia hahalok pekaminoza pasadu ne'e. Na'i Maromak sempre haree, konsentra ba lala'ok di'ak be ita iha, intensaun di'ak be ita-nia fuan, dezeju di'ak be ita iha ita-nia fuan, atu halo, buka atu husu perdaun, buka atu arrepende profundamente, buka atu moris nova mentalidade, buka atu kria nafatin moris selestiál iha mundu ida-ne'e. Ita husu grasa maluk doben sira, atu ita-nia moris iha mundu ida-ne'e, ita-nia konsentrasaun ba Na'i Maromak ida be fó buat hotu-hotu mai ita, ita bá ne'e atu tuir nafatin buat di'ak be Maromak halo mai ita, ita buka mós halo buat di'ak ne'e ba ita-nia maluk sira seluk. Dezeju ba imi um domingo cheio de manifestação de amor. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo.